ሰላም ለኪ ማርያም ድንግል ዘመዓዛ አፉኪ ኮል፣ እንተ ትጼንዊ በገዳም ወሐቅል፣ ወልታ ረድኤትየ በውስተ ቀትል። ሰላም ለኪ ተሰፍዎ ባዕድ አልብየ ዘእንበሌኪ ምክሕየ፣ በይመንን ወበልኒ ገብርየ ገብርየ ዘተሣየጥኩከ በንዋይየ። ሰላም ለኪ አትሮንሰ ሰሎሞን አንቲ ለሐና ባሕርያ፣ ንግሥታት 60 ወዕቁባት 80 ወደሳኪ እንዘ ይገንያ። ሰላም ለኪ አመ ይከውን ድኅረ ዕለተ በቀል ወፍዳ፣ ወአመ ኢታድኅን እም ዘወለደት ወልዳ፣ ባልሕኒ እሞተ ዕዳ። ሰላም ለኪ በከመ ልማድኪ በሊ፣ ኀበ ወልድኪ ከሃሊ፣ ኦ ርኅሩኅ ኢተበቃሊ፣ ያጠፍኦኑ ለሥዕሉ ሠዓሊ፣ ኪነተከ ዘትካት ሐሊ። ስብሐት ለከ ከመ ንንግር ኩሎ ስብሐቲከ በአናቅጺሃ ለጽዮን ማኅደረ ብዙኅ ሰላም፣ ዘአንቃህከነ እምነ ንዋም፣ ኢየሱስ ወልደ ማርያም። ስብሐት ለከ ላዕለ ጻድቃን ወኃጥኣን ብርሃነ ጸጋ ምዉቅ፣ ዘታሠርቅ ለነ እምነ ምሥራቅ፣ ኢየሱስ ፀሐየ ጽድቅ። ስብሐት ለከ ለዘመጠነዝ ገበርከ ላዕሌሆሙ ፍድፍድና ጸጋ ወሀብት፣ ፈደዩከ እፎ እኪተ ህየንተ ሠናይት፣ ኢየሱስ ንጉሠ ስብሐት። ስብሐት ለከ ኢየሱስ ሕሙይ በእንቲአነ ኢየሱስ ሙቁሕ፣ እንተ አቀሙከ ውስተ ዐውደ ፍትሕ፣ ጊዜ ኮነ ጎሐ ጽባሕ። ስብሐት ለከ ከመ የዋህ በግዕ ወከመ ላህም መግዝእ፣ መሥዋዕተ መድኃኒት ትኩን ለቤዝዎ ሰብእ፣ ዘኀለፍከ ዐጸደ ግፍዕ። ስብሐት ለከ እምልብነ አግሕሥ እግዚኦ ነገረ ጸላኢ መስሕት፣ ዘአግሐሥከ ለነ ጽልመተ ሌሊት፣ ኢየሱስ ብርሃነ ሕይወት። ስብሐት ለከ አኮቴተ ስብሐት ወትረ ለመንግሥትከ ስቡሕ፣ ጊዜ እምንዋምነ ንነቅህ፣ ወናቀርብ ለከ በቃለ ክላሕ፣ ወንፌኑ ስብሐተ ዘነግህ። ስብሐት ለክሙ ሥሉስ ቅዱስ መዋእያነ ክልኤ አእምሮ፣ ለብርሃን በነግህ ዘፈጠሮ፣ ቃልክሙ በተናግሮ። ስብሐት ለክሙ እምነ ብርሃን ብርሃነ ሀባ መጠነ ሐዲስ ሥርናይ፣ እለ አልበስክሙ ነገሥተ ሰማይ፣ ለወርኅ ወለፀሐይ። ስብሐት ለክሙ ሰዓተ ሌሊት ሥላሴ ዘወሰንክሙ በጎሕ፣ ወዘአክበርክሙ በጸዳል ብሩህ፣ ፀሐየ እምነ ወርኅ። ስብሐት ለክሙ ኀበ ርኅራኄክሙ በዝኀ ወኀበ አልቦቱ መስፈርት፣ እለ ትሰመዩ በስመ ብእሲት፣ ሥላሴ ዕደወ ምሕረት። ስብሐት ለክሙ ከመ ኅብረ ለይ ሥጋየ አመ በኃጢአት ቄሐ፣ ሐዘን ብየ አምጣነ በዝኀ፣ ሥላሴ ዘዮም ወዘአሜሃ፣ በጽባሕ ሀቡኒ ፍሥሐ። ሰላም ለኪ ማርያም ቅድስት መንፈሳዊት ሰላም ለኪ። ሥምረተ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ መላኪ፣ እምትካት ዘኀረየኪ፣ ጊዜ ጸልዮትኪ በጽሐ ከመ ኢይሙት ገብርኪ፣ ቅድሜሁ ስግዲ ወአስተብርኪ፣ እንዘ ታዘክርዮ እምጻማ ንግደትኪ፣ ርግብየ የዋሂት ለየዋህ ወልድኪ። ስብሐት ለከ እኤምኅ አእጋሪከ በጊዜ 3 ሰዓት ቅድመ ጲላጦስ ዘቆማ፣ ኢየሱስ ጠቢብ ወንጉሥ ፌማ፣ ዘአድከምከ ኃይለ መስቴማ። ስብሐት ለከ እንዘ ይሰልቡ ልብሰከ ወክዳነከ ጸዓዳ፣ እንተ አልበሱከ ከለሜዳ፣ ኢየሱስ ንጉሠ ይሁዳ። ስብሐት ለከ ተፈጸመ ብከ እግዚኦ ቃለ ዳዊት ንጉሥ፣ ሶበ ተካፈሉ በዕፃ ወፋስ፣ ልብሰከ ልብሰ ሞገስ። ስብሐት ለከ ማኅበራነ አይሁድ አሜሃ አዕጽምቲከ ኈለቁ፣ ወዲበ ገጽከ ምራቀ ወረቁ፣ ላዕሌከ እንዘ ይሳለቁ። ስብሐት ለከ እፎ መጦከ ዘባነከ ለጥብጣቤ መቅሠፍት መጽዕቅ፣ ገጽከኒ ተወክፈ ኀፍረተ ምራቅ፣ ዘአእሩግ ወዘደቂቅ። ስብሐት ለከ አዕርግ ለነ እግዚኦ በጊዜ 3 ሰዓት፣ ዘአቅረብነ ለከ መሥዋዕተ ስብሐት፣ ከመ ሠርዑ ሐዋርያት። ስብሐት ለከ አመ ሐዋርያት ኀብሩ በጽርሐ ጽዮን ጊልጋ፣ ዘፈኖከ ሎሙ መንፈሰ ጸጋ፣ ፈኑ ለነ እንበለ ንትጋ፣ ያኅድገነ ምግባረ ዘሥጋ። ስብሐት ለክሙ ሥሉስ ቅዱስ ጠበብተ ሰባዕቱ ዕለት፣ አዳምሃ በሣልስ ሰዓት፣ ዘፈጠርክሙ እንበለ ሞት። ስብሐት ለክሙ ድኅረ ተፈጥሮቱ ለሰብእ በኍልቈ ዕለታት 40፣ እለ ታነድዩ ወታብዕሉ ሰብአ፣ መጽሐፍ ከመ አይድዐ። ስብሐት ለክሙ ሐዋርያተ ጽድቅ ሥላሴ በጊዜ ሰዓት 3፣ በልሳን 72፣ ሥላሴክሙ ዘትከሥቱ። ስብሐት ለክሙ ለጸላኤ ብርሃን ሰብእ ከመ ዘእኩይ ምግባሩ፣ እንዘ ትርእዩ ወተአምሩ፣ ሥላሴ ዘትምሕሩ። ስብሐት ለክሙ ድኅረ ስብኮ ላህም አቀመ በደብረ ኮሬብ መካን፣ ካህን አሮን ወምእመን፣ ዘመሐርክምዎ ለአሮን ካህን፣ መሐሩኒ ሥላሴ ኄራን።